အာရကန်ပြည်နယ်က မင်းအဖ ထူထောင်စွာ နိုင်ငံလို့ မထင်ကေ့။ အေစွာ မင်းအဖ ထူထောင်စွာ နိုင်ငံ မဟုတ်။ ငါရို့က မြန်မာနိုင်ငံ တိုင်းရင်းသားလူမျိုး။ မင်း ဇာလူမျိုးလဲ။ အောင်ကျော်မိုး၊ ရိုနေဆန်းလွင် ယင်းသူရို့က ပညာတတ်၊ မင်းက ပညာတတ်က မဟုတ်။ ဇာဖြစ်လို့ ယင်းသူရို့ကို တိုက်နီစွာလဲ မင်း။ ဘူးသီးတောင်၊ မောင်တော၊ ရသေ့တောင်ကို ငါတို့ပိုင်ပါတယ် ငါတို့ပိုင်ပါတယ်ဆိုပြီး ပြောနေတဲ့ကောင်တွေ၊ မင်းတို့တွေ ထမင်းကို ကုန်အောင်စား၊ စကားကို ကုန်အောင် မပြောနဲ့။ ဘာလို့လဲ၊ အခု နိုင်ငံခြားမှာ နေပြီးတော့ ထွန်းခင်တို့ အောင်ကျော်မိုးတို့ နေဆန်းလွင်တို့က သူတို့ တစ်သက်လုံး နေမယ့်နေရာတွေ လုပ်ပြီးပြီ။ သေ မင်းတို့ကောင်တွေပဲ သေမှာ နေလို့။ မောင်တော၊ ဘူးသီးတောင်၊ ရသေ့တောင်၊ မင်းပြား၊ စစ်တွေ အေစွာ မင်းအဖ ထူထောင်စွာ မင်းရို့နယ်လား။ မင်း ဇာတိုင်းရင်းသားလဲ ဝေး။ မင်း မြန်မာနိုင်ငံ တိုင်းရင်းသားလား။ မင်းက မြန်မာနိုင်ငံ တိုင်းရင်းသား မဟုတ် ဝေး။ မင်း ဇာကလဲ။ အခြားနိုင်ငံမှာ လားပြီးကေ ပြည်ပါးမှာ ရှိစွာ လူမျိုးကို ဒုက္ခမပီးကေ့ မင်း။ မင်း ဘင်္ဂလားရခိုင်လား။ အမျိုးမျိုး တိုက်ခိုက်နီရေ။ အေသူစွာ social media ထက်က အပီအပြင် တိုက်ခိုက်နီစွာ ကောင်ချေတစ်ယောက် ဖြစ်တေ။ TikTok ထက်မှာဆိုကေလည်း ရခိုင်သူ ရခိုင်သား group တိမှာ ဝင်ပြီးကေ အမြဲတမ်း ပြဿနာရှာရေ၊ အမြဲတမ်း ဝင်ပြီးကေ စကားနှိုက်တေ။ ရပ်ပိုင်ကဏ္ဍတိကို မရရေနန့် ကျွန်တော် တစ်ယောက်တည်းလားဆိုကေ အဂုက TikTok ထက်မှာ ညီချေတစ်ယောက် တောင်းထားစွာကိုလည်း မရရေနန့် ကျွန်တော့်အနေနန့် အေ video file လုပ်ကေ သောင်းတော်ဖို့ဆိုရေ အတွက်နန့် အေ video file ကို လုပ်ပြီးကေ တောင်း မင်းက အဂု နိုင်ငံထဲမှာ မရှိ၊ နိုင်ငံရဲ့ အခြေအနေလည်း မသိ။ မင်း ဟောင်နီစွာ လိုင်းပေါ်မှာ လာပြီးကေ။ အဂုအချိန်မှာဆိုကေ ငါရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးနန့် ရခိုင်လူမျိုးနန့် ပူးပေါင်းရဖို့ဆို အချိန်မှာ မင်း တိုက်နီရေ။ မင်းမှာ ဦးနှောက် မရှိလား။ မင်းက ဇာလူမျိုးလဲ။ မင်းက ရခိုင်လူမျိုးလည်း မဟုတ်။ မင်း ဇာလူမျိုးလဲ ဝေး။ ရခိုင်လူမျိုးဆိုကေ မင်းပိုင် စကားပြောဖို့ မဟုတ်။ ရခိုင်နာမည်ကို မဖျက်ကေ့ ဝေး။ အောင်ကျော်မိုး အရာ ရိုနေဆန်းလွင် ယင်းသူရို့ ဇာလုပ်စွာ မင်း သိလား။ ယင်းသူရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး တစ်မျိုးတည်းအတွက် လုပ်စွာ မဟုတ်။ ယင်းသူရို့ ပြည်ပါးမှာ ရှိစွာ လူမျိုးအားလုံးအတွက် အလုပ်လုပ်နီစွာ နိုင်ငံခြားမှာ။ ငါရို့အတွက် လုပ်စွာ မဟုတ်၊ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးအတွက် လုပ်စွာ မဟုတ်၊ တစ်မျိုးတည်းအတွက် လုပ်စွာ မဟုတ်။ မင်း သိလား အေစွာ။ မင်းနန့် ဇာဆိုင်လဲ အရာ ယင်းသူရို့နန့်။ ယင်းသူရို့ ပညာတတ်၊ မင်းက ပညာတတ် မဟုတ်။ ခုတ်သမား ခုတ်စားနီစွာ၊ မင်း ရှာစားစွာ မဟုတ်။ မတိုက်ကေ့ မင်း။ မောင်တော၊ ဘူးသီးတောင်၊ ရသေ့တောင် အာရကန်ပြည်နယ်ကို မင်းအဖ ထူထောင်စွာ နိုင်ငံလို့ မထင်ကေ့။ အေစွာ မင်းအဖ ထူထောင်စွာ နိုင်ငံ မဟုတ်။ ငါရို့က မြန်မာနိုင်ငံ တိုင်းရင်းသားလူမျိုး။ မင်း ဇာလူမျိုးလဲ၊ မင်း ဇာလူမျိုးလဲ။ မင်း အဂု ဇာမှာလဲ။ ပြည်ပါးမှာလား၊ နိုင်ငံခြားမှာ မဟုတ်လား။ မင်းလည်း နိုင်ငံခြားမှာ နီပြီးကေ အရာ လူမျိုးကို မတိုက်ကေ့။ ပြည်ပါးမှာ ရှိစွာ လူမျိုးကို ဒုက္ခမပီးကေ့။ ရခိုင်လူမျိုးနန့် ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးနန့် ပေါင်းရဖို့ဆို အချိန်မှာ မင်း ခွဲခြားနီရေ။ မင်း ပညာမတတ်။ မင်း အများကြီး မပြောချင်။ အားနာလို့ မပြောချင်စွာ ဝေး။ မင်းရို့ကို အားနာလို့ မပြောချင်ရေ မင်းရို့ကို။